Ma'in karaiw romo zane kury, naheta kwaw tentehar kury. Nukwaw upaw tentehar iwak zane zainuromo kury, i'i waiko heta tenetehar. Nuzegar kwaw kury no, urahagar kutur wà kury, urahagar wapyk wà kury no, i'i waiko zanewe wà. Nan kwaw wi. Naxirahagar kwaw wi, heta tenetehar wi. Eme'e zanereko mete. Nan kwaw tenetehar paw, azemono'og waiko ty. Tàmutàmuzgwer wà. Tàmuzgwer zane wà no. Tàmuzgwer apaw ure no. Nako reko zanemono. Zazemugyta puràg tàpywe ure, tàmutàmuzgwer romo uremugyta puràg tar. Urumume'u tar ma'e a'e. Ma'e kwe khaira, ma re khakui hi ra ko hi, ma re karian ko zane kury, nezewe ma'e ne to pisigiza ne, nezewe. Zaneiwy ipàgwer kury, uru'e tar pywe. Tàmuzgwer paw uremugyta tar ko pe wà. Nerereko wà mo ko rupi. Ma'e no xe. Xakete no xe. Aigwe tàmuz ko rupi har wà. Precisar ma'e ajuda i a'e wà no. A'e kutu izarete wà. Aipo rehe aze'eg tar pywe. Noko hekon xe zanemytepe karai wà. Zanemytepe hekon ko, wemiko zanemytepe hekon ko xe wà no. Izupe zaze'eg ràm. Ukyar pequeno projeto ukwe zanupe tàmuzgwer zanupe xe a'e wà no. A'e kutu izarete wà. A'e kutu habitante wà no. A'e ramo uruiko a'e kury no. Nezewe haw uruiko ko rupi ànàm wà. Pywe nehe ràmukata. Izare mo ita pywe no. Pywe no.